No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6 y 45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua müin jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashii süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyale sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai vierno'uluwai sünainjee las 6:45 sünainmüin a las 7, namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyale waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, paashajaweerü sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u, jaashajaapa nümaa chi doctor e'rajaakana jia sünain tü controlkat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. El COVID-19 no se ha ido, sigue entre nosotros, acompañado de otras variantes como el ómicron, con consecuencias graves y mortales. Por eso la invitación desde la EPS indígena Anas Wayuu es a seguir cuidándonos, como si estuviésemos en el primer día de pandemia. La doctora Beda Margarita Suárez, gerente de Anas Wayuu, nos hace un llamado al autocuidado y a hacer seguimiento en caso de estar positivo para COVID-19. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u wane juya jeket 2022, saa'u joo anuu o'ttüinjatüin jünain aapajaa jia tü pütchikat tü shi'yataainkat Anas Wayuu otta müsia tü pütchi su'walakajakat sainküin mma otta sainküin wayuu süpüshua. Tü aleeyajawaakat COVID-19 münakat, nnojotsü o'unüin, nnojotsü aja'ttüin. Ayatsü wa'aka sümaa wane süchon katsüinsü ma'i jeket kanüliasü Ómicron. Mayeeinsü otta ouktüsü wayuu sütüma. Müsüjese weenajirüin jia yaa sulu'ujee tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla aa'inmajawaa, maa aka tü palajatkat pütchi münakat jümüin su'ttaiwa'aya tü aleeyajawaakat. Tü doctorakat Beda Margarita Suárez, tü shikiisükat a'yatawaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin jia süpüla aa'inmajirawaa otta jülüjaa aa'in müleka ju'ttüle tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. ¿Cuáles son las acciones que debemos seguir para combatir el COVID-19 y su variante ómicron? Anuu wane palajat asakiraa sümüin tü doctorkat. Jarat shi'ipapa'aka tü palajatkat a'yatawaa sünain aa'inmajirawaa suulia wo'ttüin tü aleeyajawaakat otta tü suulia wo'ttüin joo tü süchon tü katsüinsü münakat joolu'u Ómicron münaka? Ante la posibilidad de la presencia de la variante Ómicron en nuestro territorio, es importante que reforcemos las medidas de autocuidado, continuar con el uso del tapabocas, el lavado frecuente de manos, el distanciamiento y el aislamiento preventivo en nuestra casa cuando estemos ante sintomatología compatible con COVID o con sintomatología gripal. Este mensaje es importantísimo porque todos tenemos la responsabilidad de hacerle frente y de romper la cadena de transmisión del contagio. Esta variante, de la cual se ha difundido muchísimo, que está en nuestro territorio, que tiene una forma de transmisión muchísimo más ágil, que ataca a todas las personas sin distingo de sexo, de edad, de pertenencia étnica, está circulando entre nosotros y es importantísimo que mantengamos esas medidas de autocuidado. Es una forma de protegernos, de proteger a nuestra familia, de proteger a nuestros compañeros de trabajo y a nuestra comunidad. Anuu sünüiki tü doctorakat shi'ipajee joo tü pütchi münakat sümüin tü asakiraakat. Yaa sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu, a'yataashii waya waneepia sümaa tü Secretaría de Salud sulu'ukat tü municipiokalüirua süpüshua eere eein Anas Wayuu, sümaa tü IPS-kalüirua eere amakuunajülee, sümaa tü e'rajaaleekat, a'yataakat wamaa eeinjatüle shi'itaanüin ana'anaa otta ayu'nnaa asha süpüla sütüjaanüinjatüin aa'u müleka nnojorule jünain tü aleeyajawaakat. Achajaaneena jia süka jükachueetse na wayuukanairua wane'ewai nakua, na eekai neenajüin waya müleka nalirajüle eein na'aka tü aleeyajawaakat COVID-19 münakat. Sütüjaanapa aa'u wane wayuu sünain tü aleeyajawaakat, akata'nnajatü, akatalaainjatü sümüiwa, aa'inmajiraainjatü. Nnojoliishii ojuittajanain sünain awaraijawaa sainküin alijuna otta outkajawaa eekai eein. Yaaya, aa'inmajiraweeshii waya wapüshua'aya süka eeitpain tü süchonkat tü aleeyajawaakat tü katsüinsü ma'i Ómicron münakat maa'ulu yaa. Keemasü süka sulu'uin waya wane mma eere sülatapünaain watta saalin alijuna wüinpejeekuatkalüirua otta wayuu süpüshua'aya yaa sulu'upünaa tü mmakat. Che'ojaasü süpaa'inwainjanain waya suulia o'ttaa otta ouktaa sütüma tü aleeyajawaa COVID-19 münakat otta müsia tü süchonkot katsüinkat ma'i Ómicron münakat. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, paashajaweerü sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u, jaashajaapa nümaa chi doctor e'rajaakana jia sünain tü controlaka. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Entre todos debemos combatir el Ómicron. Estas son algunas recomendaciones. Anuu wane pütchikat sütüma joo tü doctorakat maa'ulu yaa watta'a maalü. Wapüshua'ale'eya waja'ttireein tü sütsüinkat tü aleeyajawaakat, waja'laje'ereein tü aleeyajawaakat wa'akajee otta müsia türa süchon katsüinkat ma'i Ómicron münakat. Anuu waneeirua sukuaippa aa'inmajirawaa suulia o'ttaa tü aleeyajawaakat. Desde la EPS indígena Anas Wayuu, que viene trabajando de manera coordinada con la Secretaría de Salud Municipal, con las IPS vacunadoras, con la red prestadora de servicios de salud, se van a disponer de sitios para que las personas puedan hacerse la realización de las pruebas. Se va a hacer rastreo de los contactos de las personas que se comuniquen con nosotros o que detectemos que estamos ante la presencia de un caso probable de COVID. Es importante que una vez surtido este paso, se proceda a un aislamiento. El aislamiento debe ser responsable, debe ser sostenido, aislamiento en casa. Eso implica que no tiene que salir a hacer mercado, a hacer visita social o a cualquier tipo de celebración. Esta parte es fundamental. Todos debemos cuidarnos. Recordemos, el Ómicron está en nuestro territorio nacional. El Ómicron está haciendo estragos en población en otras partes y nosotros estamos en un departamento de muchísima susceptibilidad porque somos un departamento de frontera, porque tenemos mucha población vulnerable y nos asiste a todos la responsabilidad de contribuir para que todos le hagamos de manera conjunta y en equipo, hagamos fuerza en contra del coronavirus que está presente en nuestro territorio y con esta variable, el Ómicron, que es de una fuerza letal y avasalladora. Cuento con ustedes. Desde la EPS indígena Anas Wayuu, un feliz año y recuerden, juntos gestionamos salud. Anuuka'aka joo tü aa'inmajirawaakalüirua watüma wane'ewai wakua. Tü palajatkat shia, jüntüle saa'u maalü ochotoonumaatsü su'walakajaain sainküin wayuu tü aleeyajawaakat. Paa'inweeshii waya sünain aa'inmajawaa, eere eein su'ttüin wane wayuu akatalaamaatüin tü maalü sümain, sünain aa'inmajirawaa. Wane, tü makuunakat, tü a'yatawaakat otta müsia tü waraittaakat shiitainjatüin tü wakuaippakat süchikua, nnojotsü nnojolüinjatüin waya aa'inmajaain. Süka tia, eesü süpüla eein sünain wayuu eekai nnojolüin watüjaain saa'u, nnojo watunküin, ee jaa'in süpüla. Süka jamüin, yüütüsü tü wanülüükat, ko'utüsü waneepia, nnojotsü aküjain wamüin. Wane, tü o'ttaakat tü aleeyajawaakat. Na o'ttakana tü aleeyajawaakat, eesü süpüla pünain, süpülapünaa ja'yain shia pünain. Jaa'inmajiraapa suulia a'walakajaa sainküin püpüshi otta sainküin wayuu eekai eein tü wanülüükat. Ke'icheerüja jia, ka'yataawa jia, julojojaapa waneepia. Tü chiiruajatkat akuaippa shia. Müleka pu'ttüle tü aleeyajawaakat, paa'inmajiraapa, püküjamaata maalü sümüin püpüshi sünain pu'ttüin shia. Otta peenajapa sulu'umüin tü EPS kamaakat jia sulu'u juumain, sulu'u jipiapa'a, sulu'u tü númerokat 192. Ja'atapaja, aküjüneerü sukuaippa jümüin yalaala. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Lo que usted debe saber. Usted debe saber que el esquema de vacunación para dosis de refuerzos, de acuerdo a lo dispuesto por la resolución 1426 del 15 de septiembre del 2021, es el siguiente. Si usted se aplicó en su primera dosis Pfizer y en la segunda dosis Pfizer, ahora en su dosis de refuerzo puede aplicarse Pfizer y Moderna. Si su primera dosis fue Moderna y segunda Moderna, la tercera dosis de refuerzo puede ser Pfizer y Moderna. Si su primera dosis fue AstraZeneca y la segunda también, su tercera dosis de refuerzo puede ser AstraZeneca, Pfizer, Moderna o Janssen. Si su primera dosis fue Janssen, puede aplicarse de refuerzo Janssen, AstraZeneca, Pfizer y Moderna. Y por último, si se aplicó Sinovac en su primera y en su segunda dosis, como dosis de refuerzo se puede aplicar Sinovac, Pfizer y Moderna. Recuerde acudir a todos los puntos de vacunación habilitados en Maicao para prevenir el COVID-19. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü jütüjaainjatkat aa'u sukuaippa tü makuunakat süpüla sü'itaanüin sünain wayuu saashin tü resolución 1426 nüka'lia 15 nüka'lia kashikai septiembre 2021, müsü yaa: Jiale piantuain jünain tü Pfizerkat, tü chiiruajatkat eesü süpüla Pfizerüin otta Modernain. Shiale piantuain jünain tü Modernakat, tü chiiruajatkat eesü süpüla Pfizerüin otta Modernain. Otta müsia jiale piantuain jünain tü AstraZeneca münakat, tü chiiruajatkat eesü süpüla shiain AstraZeneca, Pfizer, Moderna otta müsia Janssen. Shiale Janssen jünain, aka waneesiain shia, eejeetkat tü refuerzo sümakat alijuna. Eesü süpüla AstraZenecain, Pfizerüin, Modernain otta Janssen. Otta müsia tü chiiruajatkat, shiale piantua jünain Sinovac, tü aja'ttaapa shimüinjatkat eesü süpüla shiain Sinovac, Pfizer otta Moderna. Jürütkaapa sünain tü amakuunajüle pejekat sünain jipia wane'ewai jukua. Sünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaakat. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día y bendiciones. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüitpain tü pütchikat so'u ka'ikat tüü, talatshii waya jümaa, jaa'u wane'ewai jukua sulu'upünaa juumain, jia aapajakana tü pütchikat, tepichi, müle'uyuu wayuu, jima'alii, majayünnüü, jaa'inmajiraapa jia, pütchikat jümüin tüü suulia ju'ttüin joo türa wanülüü jaapakat achiki, türa süchonkot joo türa aleeyajawaakat sünain katsüin ma'i shia kanüliakat Ómicron. Anayaawatse saa'u wane'ewai jukua jiakana, anayaawatse saa'u tü EPSI-kat Anas Wayuu, saa'u tü pütchi süma'anakat yootookat süpüla anaa. Jülüja jaa'in wane kasa. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaakat. Otta jiakana sümaa wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.